Welcome to today Fresh Manna. Remember me, Lord. Psalm 106, verses 3 to 4. Joy dey for people wey dey do well and dey always dey do wetin dey right. My God, when you dey show your favor to your people, make you remember me. Make you come near me, come save me. The cry make God remember us no mean say im don forget, because God no fit forget. Instead, na appeal make e act, make e show mercy and fulfill im covenant for our lives. When God remember, e dey move. Im remembrance na action, na sign of im faithfulness, just like for Genesis 8:1, when God remember Noah and everything wey dey inside the ark. E no just recall, e restore, deliver, complete process, and align destiny. Many times, the confusion and wahala around us na im dey make us feel like say God don forget us. But im spirit still dey hover around every situation, just like for Genesis 1. The wind of God still dey blow to calm storms and bring order where confusion dey. God no dey process time like us. Im remembrance no be like mental recall. Na action wey show mercy and favor. When God remember you, e mean say time don reach for am to act for your good, and to pull you out of any situation wey hold you down. Genesis 8:1 say God remember Noah. That time, the purpose why God spare Noah don complete, and the earth don ready again to become the home wey God plan am to be. But no be only Noah na im God remember. He remember everything, all the animals and living things wey dey inside the ark. When we cry to God make him remember us, e no dey touch only our own matter. E dey touch everything wey we wey join. Our children, work, business, family, and even things wey we don forget. For God to remember you, the process must complete. Noah process complete when the wind pass over the earth to subdue the water. Genesis 1 show us say the Holy Spirit dey move over the face of the deep, work on the chaos, and bring creation into order. The same spirit wey dey move now for your process, over every confusion, every delay, to bring out your remembered time. God no be man, he no dey forget wetin he promise. He faithful, he fit remember, he go remember, and he go come act because of him covenant. God no go remember you because say he forget you, but because say time don reach for your own appointed visitation. Sometimes people, situation, or event fit try delay your remembrance. Some dey do am openly, others dey underground, dey work secretly to hold you down. Life storms fit strong, pain fit heavy till you no dey even dey see God word or hand because you don focus fully on your problem. But you must learn to look beyond yourself. Pray for others wey need remembrance too, like Abraham pray for Lot. Even if you no ever open mouth to ask, person fit even intercede for you, make God remember you. Ask yourself, you don open your heart to God recently? You dey hear him voice or you dey close your hand from him work? Where and wetin you need to remember you for? The name Joseph mean e go add. When God remember, he no go just recall, he go add more blessings because of him covenant faithfulness. Even when life slow, Psalm 136, verse 23 talk say God still remember us and deliver us from our enemies. Genesis 30:22 to 24 talk say God remember Rachel when he dey barren. Genesis 21, verse 1 say he remember Sarah and visit her as he promised. God tell us for Genesis 19:29 say he remember Abraham and Lot. Anytime God remember person, delay dey end, circle dey break, and testimony go start to show. So when Bible talk about say God dey remember person, e mean say covenant with that person, e mean say time don reach for God to act for that person welfare and renew everything wey concern them. No matter where you dey or how far you don reach, make you remember say God no abandon you, he go remember you. Reflection questions. Which area of my life I need God mercy and divine intervention right now? Which process God dey complete for my life even when I no fully understand am? Who God dey call me to intercede for, just like Abraham pray for Lot? Make your prayer come be, Father, remember me according to your unfailing love and covenant mercy. Let every area of my life wey dey wait for your touch receive divine intervention. Blow comot every chaos, silence every storm, and complete every process wey dey necessary for my lifting today. Make your favor speak for me in Jesus' name. Amen. We invite you to prayerfully consider to partner with us to continue to share this gospel and to touch lives. You fit support this ministry by sharing this message on your platform and with your contact to spread the word. You fit sow a financial seed to help us continue the work of the ministry and to reach more people for Christ. Follow us on our Fresh Manna channels dem. For Telegram na Fresh M Devo, for WhatsApp na Fresh Manna channel, for blogger.com na Fresh Manna. Or you fit email us for tnloflight@outlook.com. Your partnership make a difference. Together, we fit impact lives for God's kingdom. We appreciate your generosity and your support. Una do.